Hä, was ist das denn hier? Du weißt nicht, was das hier ist? Dann pass mal auf. Dat is de platte Saterdag, vandaag word Plattdüütsch praat. Nu schalt neet of un höör gaut tau, dat was nämlich blööd. Wat snack ik dor, ik weet dat neet. Hier gifft Platt, dor gifft Platt, overall gifft Platt, dat is de platte Saterdag, vandaag word Plattdüütsch praat. Du, ik mutt di wat vertellen, aver dat dürst du op gor keen Fall wieder vertellen. Ja, is ja gaut, ik vertell nix wieder. Dat will ik ok stark för di hapen. Also, höör tau, de hebbt mi anschreven. Well, nu segg doch endlich. Ja, nu bliev mal heel ruhig, ik vertell di dat ja al. Also, mi hett en Gummistevelfirma anschreven un de hebbt seggt, wenn ik för de Werbung maken do, denn krieg ik 10 Poor Gummistevels in de verschedenste Farven un bovendien noch 10.000 Euro. Wat? 10.000 Euro? Dat musst du unbedingt maken. Ja, nee, also so eenfach is dat nu ok neet. De willen, dat ik de Werbung för en heel Johr för mien Videos schalten do, un dat will ik neet. Also mit en Maand kunn ik villicht wall noch leven, aver doch neet för en heel Johr. Wat sall mien Toschauers denn van mi denken? Ach, is doch egal. Hauptsaak, du kriggst Gummistevels umsünst un natürlich dat Geld. Un mi giffst en bietje wat van. Ach, so is dat also. Spaß. Ja, ja, dat seggt man denn. Na ja, ik överlegg mi dat lever noch mal. Oh, nu gah doch endlich ran. Moin, Anni, hier is Emma. Du, ik mutt di wat vertellen, aver dat dürst du neet wieder vertellen. Du kennst doch disse Nele, de Videos op YouTube maken deit, oder? Weet ik doch neet, kann wall. Ja, de maakt doch disse Videos so platt, so Ina-Müller-mäßig is dat. Ach, de Verrückte, denn weet ik wall, well du meenst. Un de wurr anschreven van Gummistevelfirma. Un ja, de hebbt seggt, wenn se för de Werbung maken deit, denn kriggt se 100.000 Euro un 20 Poor Gummistevels umsünst. Oh, dat is ja wall weer en Story, wa? Aver ik vertell nix wieder. Moin Klütenjan, hest al höört? Du, disse Nele, ne? Disse Miss Solhe oder wo se ok immer heten deit, de disse Videos op YouTube maken deit, de wurr van Ina Müller anschreven, dat se irgendwie Gummistevels verkopen sall un dorför kriggt se 100.000 Euro. Ik glööv, jeder kennt dat. Man vertellt irgendwat un seggt: Ja, du dürst dat neet wieder vertellen, aver se maakt dat denn trotzdem. Un an Enn kummt denn irgendwat bi rut, wat gor neet stimmen deit, of bloot ansatzweise, wo man dat neet even sehn hett. Un ja, hier boven köönt ji nu na mien Halbmond-Cover op Plattdüütsch van Tonbandgerät. Un dor unnen köönt ji na dat Video, wat passt denn? Genau, typisch Dorf, dat passt hier heel gaut tau. Un ik würr seggen, bit Mittweek. Tschüss.